Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq yarvtø̀ nø baskaq zumboy rvtø̀ lvngcha íe. Dèni dvdvm vjáng taq sórí nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Lukà dvbùshv̀ng mòngkà 24 shø̀mcé pungwàciq kèní vbìcé shvtciq vdùng taq kèní íe. Coqcv́nrì svng Vkàngpè Yesu dvtánshì we, vpǿì we pèmènvm chvngmaq ngà svng nàkoqshà ngà ǿngaqe wa lòng svng namaqí ni èyv̀ngnøng wa shø̀ngkà svng tá lúnshìe. Emaq rvwá kèní coqcv́n vní pèí tvrà rá mø yv̀ng bǿà we zuná mì we Vkàngpè Yesu tvrà svng dvzv́r vgō pè nvng dvzv́rrì angmaq tasv̀ng tàle dvmv̀n dvgvp Vkàngpè Yesu angmaq shvngbe mv́rdv̀ng yv́ngø dvtánshì daqì. Angmaq mv́rdv̀ng yv́ngø Vkàngpèí nø kàdvkū ang tiqgóng svng vkoq dvzv́re ma. Dvzv́rrìò nøt mvcø̀n vdùng taq nø Vkàngpè nø shì bǿì, pà gø shø̀nlv́m màvl bǿì, vdv́ngá mì wa dvda mòe. Inìgø Vkàngpè nø angmaq taq ø dvtut gø̀mla dvtánshìe. Inìgø angmaq taq dvdvm nøtrì nøt mvcø̀n vdùng taq nøtdvt nøtyòllv́m vhǿm bǿà rì shvngbe svng tvlíng lúnlv́m rvt mvyòr rvzaqe. Angmaq taq ø Vkàngpè Yesu dvpvt nøtdvt nøtyòllv́m rì mvbe. Vkàngpè Yesu svng cáng mìnlā wa dvdut we gø vhǿm yà ngà wa lòng svng gø shá lúnshìe, yv́ng lúnshìe. Akvt dø gø̀mlarì dvtv̄n we taq Vkàngpè svng cáng wa dvdutnòe. Akvt dø talv́m gø̀mlarì taqkèní dvtanòe. Inìgø angmaq nøt vdùng taq ø døngman lòng svng la mvlú nò. Vkàngpè Yesu nø shì yv́ng kèní zuná mì jorá mì pùngbàng lòng svng dvtanòe. Angmaq kaq Vkàngpè Yesuò góng svng zǿm dvzá ròe, shøp dvzá ròe. Angmaq vzv̀ng ø jø̀ngjǿng døngman lòng nø Vkàngpè Yesu wa íe. Angmaq yv́ng kèní v́mlv́m aqlv́m røtnv̄m sórí zv́nglv́m jv̄ng gø røt nø v́maqe. Vrá nø Vkàngpè Yesuí angmaqò nøt mvcø̀nrì vtán lúnlv́m rvt mòngkàrì svng pv́naqòe. Vkàngpè nvng cing dø bø̀nbung bǿì we mvbø̀n tvrà rì shvngbe svng cíngrv̀l lúnlv́m rvt mòngkà nø màv́l mvdaq íá mì. Angmaqí cíngrv̀l lúnò we ó chàng móng døngtáng svng di nø Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvsha ngòe. Vkàngpè bø̀ng taqkèní nøt vwv́ngshì lúnlv́m mvrà vdùng kèní lutshì nø Gvray mòngzø̀l lòng vtōshì lúnlv́m dvshvng bǿà, dvshvng yà ngà. Vpǿì we pèmènvm chvngma yalòng nø angmaqò nøt mvcø̀n nvrø̀m svng vjángshì dvzv́r weí Yerusalem myuq wamà kèní Gvray bv̀nlì angshv́r svng wà bǿà. Wedø tiqdvchá dèni nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø Vkàngpè Yesuí ègoìe. Nøngmaq lvpat taq tá lúnshì we, yv́ng lúnshì we, dvtøp lún we, cíngrv̀l dvzv́r we, nyam bvnya kungaq vzv̀m shànshér pvlàcè taqkèní èzíìe. Wervt Vkàngpè Yesuò døngman lòng svng dvzv́rrìí vjáng nø angmaq tiq lvpat taqkèní dvshvng nø shvkse wáshì yà ngì padø nøngmaq lvpat taqkèní gø Vkàngpè Yesuò døngman wekv́m nøt tvrà svng dvtøp vjáng taq sórí jór kungà lushì nø dvshvng laq lúni, shvkse wáshì laq lúni wvng nònggùn zi nø dvshat mvyǿe. Shvngbeí Vkàngpè Yesuò mòngzø̀l lòng vtōshì laq lúni shvngbe svng oqà.